Grabe na naman digdan, ati, ho. Burbutla ini, do. Grabe na naman. Hilinga. Ayun, may tawo. Manoy. Dai mo lamang nahiling an mga basurang an, an mga ating an, mga dahon na an. Marasang dai ka lamang naglilimpya diyan. Iyo, nahiling ko. O yan, wala ka na pa minalimpya. O, tanata akong sugoon mo, na para ako nagpapasignal. Buda, bako man ako taga digdi. Aw, bako ka taga digdi? Bako man ako taga digdi. Ikang nakaisip kan lumimpya, ta ika gayod an taga digdi. Taga digdi ngani ako. O, nya no, nata dai mo naisipan maglimpya lamang? Ay, man, mapagal ang paglimpya. Ay, tapos isugo mo pa sa kuya. Ay, mayo digdi ki signal. Ala, nata digdi ka nagpapasignal? Ay, igwa tabi ho. Waiting tabi, oh. Nahiling mo, waiting ngani. Waiting for a chance. Buda nata, pagpakaaraman mo ako. Lumimpya ka na. Kupan, susugoon mo maglimpya na dai man ngani ako nagsisigid sa ako. Kaya abo kong mapagal. Sensitibo ang ano ko. Pag nakakapot kaya ako ki mga dahon na, kunyan, oh, gani ako pig ano. Dai ka man makapot kan dahon. May sigid baga, buboy. Rarautan mga sigid ko kaya duman sa harong. Maray pa kan buseng, kumuha ka na ki kunyan duman, grass cutter, mga balding laganan kan mga dahon. Ika lang ang ano, tapaisnakon ta ka. Sarong soft drink, sarong Skyflakes. Aw, yan talaga. Alat, ta mauli muna ako sa CamSur, ta kuhaon ko duman so balde buda, ano, grass cutter. Aw, dai nguna. Mama ka sa CamSur, ano na ni? O, nya no. Nasa naman kang kitao? Taga duman ka? Taga duman ngani ako, para digdi nagbisita ako. Napaano kun daw kaan? Mati una kaya? O kumuha ka sa indo ki balde buda grass cutter. Kung dai, sumubli ka sa barangay. Ta limpyahan ko ini ora mismo. Mapagal kaya ang pagparasurusurubli. Biba blue yan ako kaan. Pabayaan ta na sana na mag-arati an. Nya, ano pa gigibo? Pura bihira man kita makaagi digdi. Iyo ngani eh. Ako, sige kong agi. O, di ika dapat maglimpya, e priority mo an brigada. Brigada? Brigada, solo ako. Panuan? Brigada solo? Nyan. Panuan? Pura magkadaro sa mga aki. Na, anong ibig sabihin? Kuskusan ko pala ng Natural. Ah, Jesus, dai ngani ako nagkukuskus sa muya. Ang mga kaldero mo, maitomon ta dai man ako nagkukuskus. Kuskus, ang itom na kayo. Oh, kaya ngani. Mas maray kaan, ika na busing ang lumimpya. Concerned citizen man sana si Butla. Ika na. Makalinig man ang concern. Oh, di muya mo harukan ta ka magkuskus ka ini, oh. Mayo ako ki bras. Ha? Daing bras. Bunot, kuhaan ta bunot. Ay, dai, maluya ang bunot. O, di dai. Ang maluyang bunot. May pamahawan lang sa lupa, day? Buli, may na niya. Anong pamahawan na pigano mo na? Ako ngani, naghahanap pa man sana ki pamahawan. Mapajikas ako. Mapajikas? Kaya ako nagsisignal an. Ta mangangagulang ki pamahawan. Ah, dumanog na ako. Nya, ano pa pig-aalat mo? Ano, dai ka na malimpya? Dai nak malimpya, mapagal na trabaho, ha. Ah, dumanog. Paano ka naman? Ayun na. Sige na. Uto si Pay Pablo. Baka igulang na sinapot.